अरे जा राजू, तोहे सरम करे के चाहे। ए, जौने पतरी में खात हई ओही में छेद करत है। हमार गाड़ी ले गए तो तोर तार के धई दे, 5000 रुपया हम लगवाए, और दोबारा तोहे मना कर दे तो ओकरे बदले तू जाके सबके कहा बा फलनवा के टीबी भवा, टीबी, टीबी, हैं? टीबी बा? हाँ, गाड़ी ना मिलत, का कही? चला ठीक बा, तू हमें टीबी हमार हौफा उड़ाए है ना, हाँ। हमहू चलते ही हौफा उड़ाए। हम केहू से नाई, अपने आदमी से परेशान होइ गए है। बतावा का जरूरत रही इनका? बतावा, दिन में गएन हैं, पूड़ी बेलेन, 500 रुपये मिला, तो का जरूरत रही राती में जाए के गमला उठावे के बियाहे के? आखिर में उहाँ गमला उठाया, खरसेवर भा, केहू गमला उतारे वाला नाई मिला कि तू समय जाए खाई ले, पानी पी ले, होई गे ना खरसेवर? 500 रुपये तोहका नाई हजम होत रहा? 300 रुपये के चक्कर में 1000 रुपये फुकवाई दिया। अरे यार, हमार प्लेटलेट डाउन भवा बा, टाइफाइड होइ गया, तो हमें भाषण काहे देवे के सब भाई है? काहे के भाई? तोहरे लापरवाही से। अगर तू गमला न उठाए होता, खरसेवर न होते, तो आप प्लेटलेट डाउन न भा होते। गमला उठावे का माने? जवन हुए भाई, हलवाई वाला कुल काम होइ गया, राम के दुआर पूजा लगा बाटे, तब एक जने आई गए, का तीने सौ, 300 के लालच रहा तोहरे? 300 के लालच रहा, 500 हर मिला, 300 गमला उठवाए के, 800 लिए। भाई, 1000 रुपये लगा कि ना? एका तू काहे नहीं समझत है? अब अगर न कमा रहा होइत तब लागत तब? तब ना लगतई, तब नहीं, लगबे नहीं करतई। ऊ जवन लिखा बदा रहा। एक बात बतावा, तोहसे हम कुछ मांगत हई? झुमका मांगत हई, पायल मांगत हई, नथुनी मांगत हई, कुछ मांगत हई? अब नहीं बोलिया, बता। देख, ई पगलई वाला काम है, बकचोदी वाला काम है। तू करे है, हम नहीं। हम कवन करे है रे? हम का जरूरत है तोका इतना करे के? का अरे ना जरूरत है? करे रहा होई त अगर तबो बीमार होइ जाए त पैसवा कहाँ से तब ना आवे? बीमार होता, समझा? तब बीमार ना होता। बतियात हन, न करे रहा होइत। का भए बच्ची? कैसे रहला झगड़ा करे? तबीयत पानी ठीक बा? ना ए काका, तबीयत पानी ठीक ना बाटे। एक बा, एक सरवा जैसे जौन हो बुखार चढ़ा हरराय के। हाँ। एकरे बाद शरीरिया थरथराए लगी। अच्छा। शरीरिया थरथराए लगी, तो गए जांच कराए, पता लगा जौन प्लेटलेट डाउन होइ गए। हाँ। टाइफाइड बा थोड़ा थोड़ा। टाइफाइड होइ गए। डॉक्टर कहे जौन दवाई उवाई ले ले, जाए के आराम, जौनो कीवी फल उल खा, खूब बढ़िया से नारियल पानी पिए और आराम करे। नहीं भाई, आराम करे के चाहे रे दुल्हनिया। आराम करे के चाही। जब आराम न करबा, रात दिन जुटबा त का करबे? ये देखा, हे चाचा, बताई। प्लेटलेट डाउन होबे करे। ये कानून से गमला उठाई लिहन। हाँ? दिन भर पूड़ी बेलेन हलवाई के साथे, ठीक है, 500 रुपये मिला होते, लेकिन रतिये में चला गए गमला उठावे बियाहे। गलत कह, जाने। 300 रुपये के चक्कर में 1000 रुपये डाले। अच्छा काका, हम कहत हई, मान ल खलिया आई गए रहे। अरे खलिया का ओकरा राजू, तू पूड़ी बेले, आटा साने, सब्जी काटे, थकाई नहीं लागत? थकाई नहीं लग, चला गया गमला कुल उठावे। अच्छा छोड़ा, तू कितना बजे आया, ये बतावा। हाँ भाई, हमसे का मतलब, चाहे तू गमला उठावा, चाहे के उठावा, हमसे ना मतलब। तो कहा थी बच्ची, उहे तोर गड़िया चाहत रही, जाने, जाते ससुरारी। माने ससुरारी जात है? हाँ। ऐसा ना हो कक्का, गाड़ी तोहे ना दे पाइब भाई। काहे बच्ची? गाड़ी तोहे यही के नाते ना दे पाइब हम कि अगले दइँया तू अपने ससुरारिये के रहे। हाँ। आ हमार गाड़ी मांगे, ले गए। जब हम तोहे गाड़ी देत, हमरे गाड़ी में एक खरोच तक नाई रहे। और तू ले गया, पता ना ओके कहाँ तू लड़ाए, भिड़ाए कि का करे ओकरे साथे। ओकर टंकी पचक गए, ओकर हंडिल टेढ़ होइ गए, ओकर पौदान टेढ़ होइ गए, हैं? इंडिकेटर दोनों तोड़ दिहे, तोड़ ताड़ के लिए खड़ खड़ करके धई दिहे, हैं? लड़ाए ना रे बच्ची, जाने। अरे बिना लड़ाए कुल होइ गया रहा? हम पहले बात सुन, हैं। हम जात रहे जाने, नौसिखिया ना, हम जात रहे तो इतनी इतनी चौड़ी कोली पड़ी हमरे सामने जाने, खाली एक्के गाड़ी आवत है, एक्के गाड़ी जात है। तो हम ऊ सोचे भाई निकाल ले, वह बड़ा किचड़ा रहा, वह ना गए, हम के ई कोली में के निकाल ले। जब निकाले लागे बच्ची देखा भाई, तोहरे गाड़ी चलावे वाला ना आवत, हम तोहे गाड़ी देब ना। एक दइँया ले गए, टंकी ये छुआ है, गिरा बच्चा। छुआए का यार, छुआए वाली बात जौन करत है, हैं? 5000 रुपया लगा रहा, ओकर टंकी जौन फुलवाए हम, और कुल चीज जो जितना तोड़ तार दे रहा, कुल बनवाए, 5000 रुपया लगा भाई। फिर जौन लेके जाबे, हमार फिर तोड़ तार के लिए दे देबे, तो ओकरे बाद जौन कुल होए भाई जे। माने गाड़ी ना देबे? गाड़ी ना देब। ठीक भाई, गाड़ी जिन दे। गाड़ी ना दे पाइब। बहुत भरोसा कहे, गाड़ी के उमेश लगे चलब, गाड़ी देइहैं। ना, ये तो बहुत, बहुत भरोसा कर दे रे कक्का, कि आराम से ले जाए, तब तक नहीं बच्ची, एकदम आराम से चूटिया चाल जाबे। जब लिया धरा देखत है, मेटियार सरवा कहता ऐसे भवा टूट के, टंकी फूली रही, टंकी ऐसे होई गे रही, हंडिल ऐसे होई गे रही। ज्यादा जी नहीं लटोला। कोली पड़ गई रही, का कोली पड़ गई, फिर कोली पड़ गया ना, जिन ले जा। कोली के हम ना जाबे, हम ना जाबे। ना देबन करब यार, चला जा। जितने चिल्लात है ना, प्लेटलेट्स वो और डाउन होए, समझे कि नहीं? भगवान करे तू कबो ठीके जिन होआ, अच्छे बीमार पड़ा रहते, जाने? कीड़ा परे इनके, हम सही बताई देत बाटी। घोड़ैले रेंगे इनके शरीर में। बोल के जातन। आ का जरूरत बा तोके इतना बोले के? हाथ दबाओ, हाथ। चला सरऊ, काम लागे, तोहे बताई थे। कबो ठीके जिन। तू कौनो चपेट में मिला, फिर तोहे बताई थे। अबे हमार गाड़ी मांग के ले गया, अबे हमें जौन है कहा था। मत बोला, कहा था। जितने बोलबो, उतने डाउन होये तोहार। अरे फुफ्फा, हम बतावत है ना, हम नकल ना करवाई पाइब। अरे स्कूल हमरे गांव में, तो एकर का मतलब हम जौन हो नकल करवाई दे? रिश्तेदार हन हमार, कुछ परिचय ना आइब, कुछ ना, एकदम कुछ ना होइ पाए। जब इतना टेंशन रहा तो ओके बढ़िया पढ़ाए लिखाए होता, जब पढ़ावे के समय रहा तो घुमावत रहे जौन हो, यहाँ जो बच्ची वहाँ जो। अब परीक्षा आई गया, गांव हमरे सेंटर आई गया, तो हम चली नकल करवाई उनकर। फुफ्फा, हम कुछ ना करवाई पाए। यहाँ आइहैं, रोक सकी थे, यहीं से आपन चला जाए परीक्षा दे, ओकरे अलावा हम नकल उकल कुछ ना जानी। हाँ, ठीक है, रखत है। का रे बच्ची? का काका? टीबी के डॉक्टर जानत है? टीबी के? एहर आव पहिले। टीबी के डॉक्टर जानत है, टीबी के? टीबी होई का तोहरे? अरे यार, जौन पहिले पूछे तो के बता, टीबी के डॉक्टर जानत है कि ना तू? हाँ, जाने तो डॉक्टर हन, परिचय क हन, कहियो उठन। तब बतावा, ये डॉक्टर जानत हन, तब उ सार परेशान बा, वो टीबी लेके। हम्मै लागा सार टीबी से पहिले ही मर जाए उ, एतना टेंशन लेके पड़ा बाटे। केकर बतिया करत है तू? अरे उमिसवा के, उमिसवा के। काका, एमन परेशान होए वाली कौन बात बा? दवाई लें ढंग से, सही होइ जाई हैं जल्दी से। अरे बच्ची, ये चीजिया हम ओके बहुत समझावा थे, लेकिन सार समझता ही ना है जाने। खाली एक ही बात टेप कि हम मर जाब, हम मर जाब। अब बच्ची, तोरे परिचय के डॉक्टर हमने ले जाके देखवा बच्ची जाने। ई भला वाला काम है जाने, भला वाला काम। अगर केहू पुण्य कर दे बच्ची ने, तोरे कुछ उधार होइ जाए जाने, ओकर पुण्य कर बच्ची जाने। मेरे दिल में यूं ही रहना तुम प्यार प्यार बन के आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बन ए पुतैया। हाँ चाचा, बोला। कुछ सुने है? नहीं। अरे का पुतैया, कहते सुनबे नाही करे, ओकरे टीबी होइ गो, टीबी, जाने? अरे। चल पुतैया, बहुत टेंशन बेचारे, उन्हें जे समझाए तक जाए के। ठीक है चाचा, इहे झाड़ू को मार ली, हम जात हई ना। ठीक पुतैया, जो, जाने। ठीक। का रोशन बच्ची, खाली है का? का भा कक्का? खाली है? कवन काम बा? अरे बच्ची, काम कौनो ना, खाली काम भला वाला करे को, भला वाला, जाने? भला वाला काम? हाँ हो, देख बच्ची, उमेसवा सारे, जाने, टीबी होइ है, टीबी। टीबी? हाँ, टीबी हुई है, उ सार बहुत टेंशन बा, जाने। अरे चाचा, जब ऐसन बीमारी है, तू एकदम टेंशन जिन ला, हम जाके उन्हें समझावत हई। हाँ, बच्ची, जा समझा के, टेंशन जिन ले, जाने। बस तनखा ये कोयरा चला दे। हाँ। गइया बांध दे, तब चला जात जाए। बच्ची, चला जाए। जाब जरूर। हाँ। लेकिन हाँ, जो। पटातो बा कि बस दबवाए जात है? नाय पटाते, एके दबावत है तो एके पिराते, एके दबावत है तो एके पिराते। तहार दबात दबात ना हमार पिराए लागत, सही बतावत बाटी। सिर्फ एके गमला के नाते होत है, गाड़ी के बले गमला उठाए लिया 3 घंटा, प्लेटलेट डाउन कइ लिया। पटात, गमला के नाम तो कहा थे जिन ले। का करबे, देउ उठाए रहा। पैसउ गा, शरीरउ का ना टूटत है, दिन भर हम दबौतो है। माने गमला उठाए तबे हम बीमार भए हैं? हाँ। हैं? ओकरे पहले काहे ना बीमार भए? नहीं, नहीं। हम कहते पहले बीमारी रही होई भाई, जौन है वो उठाए, धीरे धीरे आपन उठाए ले। अच्छा, गमला उठाया, ओकरे 1 घंटा बाद उठाए लिहेस ना? इहे है ना, बकचोदन के के समझावे? पगलन के समझाई बेकार हउ। अउ तू हमें भुकवावा जिन, आधा तू बीमार कइ देत हउ। अच्छा। हाँ, जब दवाइया लेके ना सही रहे, जब से घर आए ने, तब पक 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 जौन तय करत है, ओकरे वजह से और बीमार हो जात है हम। चल दबाउ खाली आराम से, बोले बाले जिन। एक काम कर, हाथ दबाउ, चल। ए यार, दबाउ, कंधा दबाउ, कंधा दबाउ। इतना दबाई तो काम। अरे राम, का हो भैया? का हो? आराम बा? आराम का यार, दवाइया लेके आए तो जैसे थरथराटिया जौन बा ना, उ कम ना होत हो। हाँ। और कपड़ा एकदम भारी भारी लागत है। उ लागत है हो, तो तोहें कहिया पता चला कि बा हमरे ऐसन बीमारी? पता का, गए रे लगनिया में तो भाई दिन भर काम धंधा करे अपन। और काम धंधा करे, एकरे बाद फिर जौन है वो आई है न, घरात मालिक कहा है, तनी भैया गमला उठाए के बा, केहू अगर खाली हो तो उठा गमलवा लेती। जा रहा है, गमलवा जा रहा है, अगर ओका उठाए न होते न, तो ऐसन भय न होत। तो मालिक कहा जौन है भैया के उठाए ले, 300 रुपये मिले, 2 घंटा काम बाटे। हुए गमलवा उठाए, एकरे बाद फिर जौन है खाना पीना खाए, तो अचानक जौन है शरीरिया थरथराए लगी, अइसन लगा वीकनेस होता है। तो कैसे कैसे घरे आए, सुबेरवा भर एकदम उठाता ही नाहीं रहा। तो हम के सरवा का होई ये, कपार उपार एकदम गरम रहा। तो हम के चली डॉक्टर देखाई, डॉक्टर कहा भैया जौन चीज तोरे बा त जांच करावा। अब जांच करवाए तो पता चला ओमन जौन है डेंगू की शिकायत होई है, टाइफाइड शिकायत होई है, प्लेटलेट थोड़ा डाउन होई है, उहे कहा जौन है आराम करा। अच्छा, मतलब इहे कुल साट देहे बीमारी। अब इहे बात बा त सरवा शरीरिया में अगर कौनो एक बीमारिया होत ना, दू तीन ठौर अलगे से चली आवत है बीमारिया। दू तीन ठे अलगे से ना चली आवत है, खाली यही बीमारी यार, प्लेटलेट हल्का डाउन बा, टाइफाइड है, बस। बोला जिन तू ज्यादा, समझा? ज्यादा बोला जिन, दिक्कत होए। चल है, कौनो दिक्कत ना हो जाए ना, दर दवाई होए, आराम होइ जाए, घबराया जिन। का घबराई? दवाई तो लेके आवत है, त घबराई काहे के? अब भाई देखे, शरीर हौ, बीमारी हौ, आ केहू भी होइ सकत है, ठीक हौ। अब आजकल जमाने में बीमारी तो है, लेकिन कोई ऐसन कौनो बीमारी ना जौने के इलाज ना हौ, एके भी कहत है जिन घबराए। अरे घबराई काहे के यार, हम दवाई लेके आए, हम खाब। जब आराम होए तोरे तब ना, आराम कहाँ होत? माने तुरंते सुई लगे, तुरंते अरे। आरामे होइ जाए, हैं? दू चार बेला दवाई। चिल्ला जिन, चिल्ला जिन, नुकसान करे, उनकर समझावा। अददही शरीर बा, तू जिन सुगा जौन हो झगड़ा करा, उ बोलिहे जितने उतने शरीर थरथराए शुरू कइ दे, जाने। और देखा भाई बचाया, जैसे लगे उगे सुते में भाई, खाना पीना आपन बढ़िया से खियाऊ पियाऊ, ठीक है? कैसन लगे सुते में बचाए बचाओ? अब भाई जैसे बीमारी है, अब सुतिहे फुतिहे, तो तोहे छोड़े ना, हो धरी अरे सकत है। टीबी है का यार, माने जो छुआ छूत से होई जाए, हमर लगे सुती तो एनहू को होई जाए, बतियावत है। गजब गजब का आदमी यार, टाइफाइड भा बाटा यार, तो लगे सुता जिन, ई जिन करे, तोहू को होई जाए, छुआ छूत सही कहा तन, होइ जाए कि नाइ? अइसन अब भाई ने, ई जवन टीबी है ना, एके छिपाए स कौनो हल निकले वाला ना आई। दवाई दर्पण चलत त ठीक हो जाए। त माने हमरे टीबी भा बा का, हैं? कि समझावत है टीबिया, हम टीबी वाले पेशेंटन की नाईं समझावत है हम्मे। अरे यार, तोहउँ रह गया एकदम पगलइ। टीबी नहीं भा टाइफाइड ए भौजी। हमरे टीबी नाहीं भा है। भौजी हो। हाँ। उ जमाना खतम हो, जौने पलवार में सुनाई जाए कि एक जने टीबी बा तो बियाह शादी ना हो। टीबिया केकरे भा बे यार, पगलाई बतियावत है। टीबी केकरे भाई बा? अरे भाई, तोहरे भा, एमे छुपावे वाली अरे कौन बात बे यार? अरे। एक काम करा, चला उठा। उठा, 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 उठा। दिमाग माय खराब हो जाए, कुछ उल्टा पलटा बोल देब तो बुरा लग जाए, या मार ओर देब, कुछ कह देब तो बात बिगड़ी। चला उठा, उठा, बोले से उठा। पहिले 500 बार सोच लेवा करा, समझा? इही रस्ते आवत जात हा। मुहार बंद कर देबा। अरे यार, बंद हो जाए। मजौ लेत के जौना कौनो इंसान क अगर कौनो गरीब दुखिया है, केहू परेशान आदमी बा, केहू तकलीफ बा, त ओकर मजा न लेके चाहे। अब हमरे टाइफाइड, तू कहता टीबी। अरे यार, जवन जे बताए तौने माना, भाग। तू एक उठा यार, उठा पहले, उठा ऐसे। ओ, जात रहन जौन हो। हर साल करवा चौथ व्रत रहे, समझा? भगवानो टीबी देवे देना, परेशान होइ जाइहें। अरे हटाव भाई, हम जात। दिलासा दे, टीबी भई बा, टीबी। अउ तू इतना चिल्लात काहे के? चिल्लावा तू हो, तब चिल्लात है। ओ, इतना देर तक बोले, तब तो तोहार ना पिरान है। चिल्लावत हो। सरवा कहात जनो हम समझावत टीबी, छुआछूत, सटू जिन, ई करू, ऊ करू। अरे धत्त तेरी पगलन की। का तो हाँ, ये बतावे। सेब काट ले आई, खाबा? केबिये से भी है, कुछ खाब ना बा, हमार कुछ खाए के मन ना हुआ। चला, एक काम कर। ए, एहर दबाओ, एहर दबाओ, एहर दबाओ, दबाओ। अरे यार, दबावत दबावत हम खुद थक जाते हैं। कहा तो जाई तेल गरमा के लिए पूरा शरीर ही मीज देई। तेल जिन गरमाव, तू खाली जोरों में ऐसे दबाव, बढ़िया से। तेल ये ही मिली, 4 घंटा में तेल मिली। का हो? आजकल के समय देखा भैया, इतना हट्टा कट्टा रहेन, कैसे का होइ गए इनके? बीमारी है, कुछ भी कब होइ सकत है। देखा हे बहनिये, बीमारी यहाँ पूछ फिर के बकबे, वहाँ गए रहेन, हलवाई के साथे काम करेन है, गमला उठाएन है, खाए पिए में लेट होइ गए, खरसेवर होइ गए। हैं? अरे वही भैया, दिक्कत तनकी है। धीरे बोला, तोहे दिक्कत बा, ज्यादा ना बोले के, आराम करे के चाही। गमला उठाइ लिहन जानू। गमला उठाएन खरसेवर भा, त जवन बीमारी रहे उभरे न, निकरे न। इंसान जब समय से खाए पिए न त बीमार न होए। अब जान ला तना, परेशान होइ गई इनका लेके, 24 घंटा मीजत दबावत है। अब बिमरिया ऐसन बा, परेशान त रहबे करबू। अरे, हम का बताई, जिंदगी रोग कै दिए बाटे न, सिर्फ 300 रुपये के मारी, 300 रुपये के मारी आज ई दिन हमें देखे पड़त है। जाए दा, अब का करबू, अब बिमरिया बा, तनकी ख्याल वाल रखा। खाना पीना के ध्यान दो, तनकी दूरे रहो। तनकी दूरे रहो, लगे ओगे जिन जाऊ। और देखा करू तनकी भैया के। कस दूरे रहू? अरे बीमारी ह। अब पहली बात, तू काहे उतना ओपे बैठी बाटू? कवन तू छोट बाटू भैया से? आवा। अरे नाहीं, हम इस ठीक है। तनकी दूरे आवा रहो। हेपे बैठे ना। परहेज करे जाऊ अच्छे से। काहे? तबे तो सही होइहें, नाहीं तोहरो होइ जाई तब। अरे का हो जाए? बिमरिया देवर के। अरे तनके टाइफाइड बा, हमरे थोड़ी न होइ जाई, मार बतियात हो। ऐसा ना, तोहरे हिसाब से हमरे कवन बीमारी भई बा? अरे भैया, एमन हिसाब के का बात बा? तोहरे टीबी भय बा त भय बा, लेकिन हाँ, चिंता जिन करया, टाइम से दवाई करबा, सही होइ जाए। अभए शुरुआते त बा। हे, पहिले बताओ, तोहका बताएस के, अउ के कहत हमरे आदमी के टीबी भई? कवन छींकत हन, पादत हन, हगत हन? बताओ, का तू ऐसन देखलू जौन कहत हो टीबी भई बा? अब एक जने और आए रहन, वो कहत हन, "भैया टेंशन जिन ला, टीबी है, सही हो जाए।" तो है मतलब, ओमा पिक्चर चलत है, ऐसा तो ना, ए, काहे चुप बात रहे। चली जाता। अरे बहिनी, का चिल्लात हऊ? चिल्लाई ना हो, मार ए बतिया भौजाई, उठा। यहाँ बा। चिंता जिन कर, हमरे टीबी नाई भई बा। बैठा तू। टाइफाइड भई बा यार इनके। हमरे भई बा टाइफाइड। हमार प्लेटलेट थोड़ा कम बा। जानता हूँ। अब बुखार बा। गमला, सिर्फ गमला का। अरे गमला के माई, मना कहत, हच देनी मार देइबे। गमला, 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 जे जानत नाई, वो के चारे ओर गमला कहने आवत है, ताकि पता चल जाए कि हमारा आदमी गमला उठावत है। गमला उठाया, तब का करे, तोहार प्लेटलेट डाउन भा, नहीं प्लेटलेट इतना दिन डाउन न भा। जैसे उठाया, वैसे तू गिरा, भाग कसे। अच्छा, तोसे के कहेस कि हमरे टीबी भवे? अरे देवर, घुरऊ चाचा कहेन हैं। अच्छा, घुरऊ माने कहेन फलानवा के टीबी भवे, जाके समझाए दे जाए। हाँ, कहे हैं समझाए दू, जल्दी ठीकाइ जइहैं, टेंशन न लेइहैं। ना, ओनही ने। देखे, अपने गाँव में कितना हरामी आदमी है। तू अब तो यहाँ गमला के लेके बवाल करत है। ए, इज्जत हमार बनावत ना, उछालत है तैं। और वहाँ सारे के हम गाड़ी नाहीं देहे, गाँव सरवा जाए कन्नौर करे तो करे टीबी बा, टीबी, टीबी। पूछेबू तू? हाँ देवर, काहे ना पुछाइब, चला। पूछेबू? हाँ। चला, चला, आज उनका टीबी जो ना गया। अब ठीकाइ गई, हमार बीमारी खतम होइ गई। अब जब वो नहीं मार के उनकरे टीबी होवाई ले, तब जाइके हमरे फिर बीमारी पकड़े। यही लाग चली? हाँ, चल, ई लगे। चला बाबूजी, पूछावा त। हाँ, चला। पूछावा, सार के आज बताइब। हमार निक आदमी के टीबी होवाइ दिहेन। कइसन धै के लटकी जात है तैं? लटकी नाई है, पकड़े है तोका, अब चक्कर उक्कर आए गिर जाबा कि नाई? यार, चक्कर आई आवत बा, एतना कमजोर होइ गए, चक्कर आवत हमरे, हम जनो गिर जाबे। अरे का चच्चा? का हो? अरे भाई, जान ला हम सुनबे करे ना, तोहरे घरे जातइ रहे। ई जान ला चच्चा ना, टेंशन तनिकउ जिन ला, बहुत बढ़िया बढ़िया टीबी के डॉक्टर हैं, तुरंत बताया, हम लियाए चलब, दइ दिहैं दवाई, तुरंत ठिकाइ जाबे। चल भाग, भाग, भाग। तेरी माँ का, भाग, भाग, भाग। अरे भाई। टीबी बाव, तोरे सारे टीबी हो जाई, टीबी हो। अरे भाई, बताएं तब कहा था जाना। आज बताया था ना, सार, वो नहीं जौना वैसन बताइबे ना। चला तू, जितना उड़त है ना, भगवान जाने, हम बीमार होइ जाब देख के। अब केकर गाड़ी मांगी? केकर गाड़ी मांगी अब? हाँ? उमेशवा के लगे गाड़ी मांगे गया, गाड़ी का, गाड़ी तोहे ना देबे। हमार एक दिन तू गाड़ी ले गया, पटक पुटुक के फोर फार टंकी संकी पचकाए पुचकाए ना आया। ऊ सार गाड़ी ना देस हम्मै। केकर गाड़ी मांगी? केकर गाड़ी मांगे जब गाड़ी सारे कौनो देइहें हम्मे? हाँ? हम्मे गाड़ी देइहें कौनो? और इन्हें देखा, इन्हें जरा देखा रे, जा, जब तू दुइ चार दिना रह लेबू, तब चौका शुरू कर देबू कि अब हम्मे लियाइ ला, लियाइ ला चला, लियाइ चला हो। कैसे जाई, साइकिलियो ना चलाई पाए बुढ़ाई दाई हम। वहीं छोड़े। और पहुँचे के बाद में, का यार, कतौ मरन उरन का कतौ जाके? हाँ, मरन होए। कहाँ भाई, मऊ चलब भाई? ई भाई, अब मतलब भाई ना, भाई होए। गलत बात ना, मतलब मजा वाली मुन्ना के मारा बतावा। के करे टीबी भा हो, बतावा? टीबी? नहीं, टीवी यार, हमरे कहाँ बाटे? टीवी यार, राजू, हम खुदे से झंखत हैं, टीवी हमरे लग जाए, हम टीवी देखब, राजू, हमें टीवी बिना हो जाए न। अरे यार, तूने हमार दिमाग खराब जिन करा, एक तो हमार बुढ़िया परेशान करे हमें खुदई, अब हमरे लिया चला हमें। हमरे टीबी भइ है। तोरे टीबी? हाँ। तो ये के कैसे तो टीबी भ गई? अरे! अरे, अरे, अरे। अरे, गाड़ी ना देह तो पूरा गाँव तू जे मिले तो इसका था टीबी भ जाए, को के समझावे? के कहे सो से? के कहे से या? ये बता भौजाई। अरे बुढ़ऊ कहे न रहे, हाँ? अरे जा रे, तू मेहरारू हो, तू डाइन हो। हाँ, अरे हम ई कहे रहे कि उमेशवा घरे नए टीवी आय बा, लगी बा, जा देख ले जा। अरे, अच्छा। अरे, हाँ। जिन बोला, हमसे नहीं पता न कह जनिस कहा है तू ये बात कि उनका टीबी में जा समझा। जे आवत ते यही चीज ये कहा था, भैया तू टेंशन जिन ले, टीबी है, सही हो जाए, सही हो जाए। अरे यार, गलतफहमी क्यों भाई? भाई हम टीवी से बात ना, टीवी वाला बात ना करे हम। बात जान ले, इतना खतरनाक आदमी है ने। का कर, मरबा का भाई? मारब न, पकड़ब ऐसे, अरे, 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 अरे। खाली दाबब, इतना तेज दाबब ना फट जाए अंदर से मांस। अइसन न होए। हाँ, बर्दाश्त करत हई, जाने? हाँ। बर्दाश्त करती भाई, जब जानला भाई अब। हाँ, तो नाही तो कैसे कहे? कैसे कहे? कह दे यार तो कैसे? फिर बोलत है बे, हैं? बता दिया हमरे इतना हमार तो प्लेटलेट डाउन ना है, बाकी तोही मार ही ना पाए। खाली बुजुर्ग है एक, नहीं तो तोही मार देना है, अपने उल्टा हाथ हमारे रहा होते, चक्कर खाए गिर गए होते। अगर एक गमला ना उठाए होते, समझे? कहीं दिखा, नहीं देखा, कैसे देखा, तूने नहीं देखा? इन्हें हम कहीं जाके, ए बुढ़ऊ, ए लट्ठा लगा दी नहीं। क्या ठीक बने? लट्ठा लगा दी नहीं। लट्ठा ना लगा दीन। अरे जा राजू, तुम्हें शर्म करे के चाहे। ए जौने पतरी में खात हुई में छेद करत है, हमार गाड़ी ले गया तो तोर तार के धई दे, 5000 रुपया हम लगवाए और दोबारा तोहे मना कह दे तो करे बदले तू जाके सबके कहबा फलाना टीबी भा हो, टीबी, टीबी, हैं? टीबी भा हो। हाँ, गाड़ी नाम लेत का कही? चला ठीक बा, तू हमें टीबी क हमार हौफा उड़ाए है न, हाँ। हमहू चलत ही हौफा उड़ावे। तू कौन फोड़ भाई? हमहू अइसन हौफा उड़ाइब ना, एक तार हालत खराब होइ जाए। तो का उड़ाइबा तू? तो पता चले ना। का पता चले हो? चलते ही गाँव कह देब जो ना कोई घुरऊ के मेहरारू, घुरऊ के बूढ़ा बुढ़ाई क दिया भाग गए दूसरे के साथे। हाँ। हाँ? ऐसा, ऐसा नहीं। अब देख। पहले बात, ई कुल काम गलत है, काहे काहे से काकी ऑलरेडी गए हइए, घरे हइए ना, अब चलते गाँव हल्ला कह दे, घुरऊ क जो ना कोई मेहरारू, माने बूढ़ा भाग गइन। ऐसा ना मेरे बच्ची, पास। उमेश बच्ची का माने, दूसरा के मजा ले, मजा आवत है। ये कुल काम गलत है, जाने कुल काम गलत है। काहे तू करत अब ना? ना कहत रहे ना, नाम ऐसा ना, तुम्हे सनसनी खबर पहुँचा, पूरा गाँव कर दे, उनकर मेहरारू, उनकर मेहरारू भाग गए। ए, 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 पता है, ए, पता है, ऐसा ना, नहीं, बैठ, बैठ, छोड़ा, बैठ, बैठ, बैठ। बैठ, बैठ, पूरा गाँव हल्ला कर दे, नोर कर दे। अरे, पहले बात सुन। अरे यार, हे। चला, तुझमें ये क्या तो रहा गलत काम है। जैसे बच्ची तक हम घरे गाँव गाँव कह रहे थे कि टीबी मजा आए। अब जितना बुढ़ापा है ना, कुल बुढ़ापन के लगे पहुँचब, कह देब, जौन कुछ सुना है, कहीं का, कहते, "घुरऊ के मेहरारू बुढ़ाए के नहीं है, जौन नौजवान खोजत है।" हम साथे साथ चलब, नहीं यार, हाँ। गलत बात है। नहीं क्या, तू हमरे पीछे चली पइबे, हम कहाँ सनत जाब, कहाँ कैसे बतावत हई, और फर देरी सोशल मीडिया के जमाना पे, तहार फोटो लगाई देब, कह देब, "हो, हो, शोक संदेश। इस बुजुर्ग की औरत बुढ़ाई के समय में नया लवंडा खोज रही है।" नहीं यार, ऐसा नहीं। शोक संदेश हो गया, आदमी सुन के इसकी हुई मौत। ऐसा ना, ऐसा ना, गलत बात है। हम चलते जैसे गाँव तक बाटे रहे कि तोरे टीबी ना, वैसे कहते टीबी ना आभाव करे। नहीं, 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 ठीक है, नहीं। चला। अरे यार, हे, पूरा गाँव बाटे। यार, हे। जाइके परे इन्हें संगे हल्ला के दे, सही में कि हमारी बुढ़िया भाग गई। ए, ए, बच्ची रुक रे।